lakle la, to kapav ouver tou laport. Mo ti rev sa 2 zan de sela. Mo dir, Bondie, me ki mo pou fer ek sa lakle la? Mo pena knowledge. Bondie donn twa benediksion, me kan to pena knowledge, to pa kone ki to pou fer ar lakle la. Mo pran lakle la, 2 zan Bondie donn mwa, zame mo'nn ouver laport ar lakle. Kouma nou ouver laport? Par nou koze. Papa, dan le nom de Jésus, mo ouver sa laport la par lakle ki to donn mwa. Lakle, bann dimoun ki disperse, bann dimoun ki ti bizin ed mwa, me ki zot pa'nn ed mwa, to reamenn zot, Leternel, to fer zot ed mwa, to fer zot pa dormi, to fer zot pa kapav manze, to fer zot pa kapav fer nanye, tanki zot pa ed mwa dan le nom de Jésus. To gete si sa bann helper la pa vini, pa vinn ed twa. To gete si to laport pa ouver. Mwa, mo priye, mwa, kan dimoun fer mwa dimal, Papa, tanki sa dimoun la, to pa fer li azenouye devan twa, li pa pou manze, li pa pou bwar, li pa pou kapav fer nanye, tanki li pa vinn demann twa pardon, parski mo to zanfan, personn pa gagn drwa tous mwa. Zot bizin ariv sa nivo la, pa, yo, Papa, mo pardonn mo bann ennmi, les li, Papa. Enn kikenn ti pe koz ar mwa yer, nou pa sit non, me bon, pa bizin ankoler nou dir sa. Nou bizin pardonn nou prosin, wi, me kan bizin koze, Papa, tir sa ennmi la dan mo sime, mo pa le retrouv li ankor. Papa, kouma linn rezet mwa, tou dimoun pou rezet li, li pa pou kapav trouv nanye ankor dan le nom de Jésus. Ariv sa staz la kot zot bizin priye. Se pa ki bann sorsie ki kapav priye kont nou. Nou kapav priye kont sa bann sorsie la. Bann sorsie ki vinn kot twa, to pous zot. Zot pa gagn drwa rant dan to lakaz. Ki to pe vinn fer kot mwa? To touy mo papa pou to vinn asiz dan so lamor? To pe vinn ki paster ki ete sa? Nou ena pouvwar. Rekonet to ena enn gran pouvwar. Le pouvwar se Die. Die, le kreater di mond, samem nou pa kapav fer nanye. Nou panse, nou pou al dan par isi, zot konpran, sa ena la pou dir ou isi, pou get kart, pou dir ou isi. Amen. Ti ena enn gran treter, mo kamarad enn fwa ti ale. Kan treter la inn fer li resi, ti dan mision li osi, selman li ti pe get treter, resi parti tou. Treter la inn mor, li pa mem kone kan li pou mor. Me si to enn osi gran vwayan ki sa, to pa kapav trouv dan seki pou twa, to pe get pou lezot. Ena kiksoz bann diab pou dir zot, lespri mor pou vini pou dir zot, wi, sa, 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 zot pou konn enn de trwa ti zafer lor twa. Me li pa ve dir ki tou zafer, apre li pou manz to lavi, hein? Pou ena enn sakrifis ki pou pase kan to pran le diab to servi. Krwar mwa, la, nou ena le Die Leternel. Le Die Leternel li avek nou. Alor, pa rat sa dimans la. Pa rat sa dimans la. Bondie koz ar twa. Mo pa Bondie, me Lespri de Die, li koz ar twa. Amen. E kontign aprann bien, aprann bien. Al aprann enn instriman, demann Bondie ki to kapav fer ser Rachel osi, kot to kapav aprann enn instriman, zot ansam. Amen. Nou bizin koopere, pa tou zafer. Mo osi mo sante, wi, me mo pa pratike, mo pa kouma zot tou le monn fer, mo tir enn sante tou, me mo pa pratike kouma zot toulezour. Mo sante, wi, toulezour. Me selman an piblik la, mo pankor fer li, mo pou refer li apre. Me zot, se zot minister, li pa mo minister la. Zot minister, mo kav sant enn sante, frer James sant enn sante, me zot minister se sante. Lwanz, adorasion, pa sant pou nou piblik, sant pou to Bondie. Kan to sant pou to Bondie, lonksion desann, Lespri de Die, li vinn otour nou. Lerla nou, nou sante, nou danse. Amen. Inn ariv ler kan nou pe fer sa lwanz, adorasion la, nou bizin trouv dimoun pe danse. Pa net pe asize, wi, mo asize, mo ekout, mo get mo bann kaye, me nou bizin leve, sante, danse. Ena enn diferans kan frer James vini ek so lagitar e kan li pa la. Zot remarke? Me mem kan li la, zot si zot bizin fer diferans la. Zot pe konpran? Met zot 100% dan seki Bondie inn donn zot. Amen. Mwa, Bondie met mwa kouma pres laparol, ansenn laparol. Mo al fer bann resers, mo pran bann liv, mo lir, ena kiksoz ki mo gagne atraver revelasion, ena kiksoz atraver bann liv, zot pe konpran. Alor, zot si, zot bizin koumanse dan le nom de Jésus. Aster la, kan Zezi linn mor, linn mor avek enn leker de rezeksion. Savedir tou rezeksion ki zot gagne atraver zot fami, zot zanfan, zot madam, zot misie, kouzin, kouzinn, lot, lot, lot. Zezi inn fini pran sa rezeksion la. Mwa, personn pa tro koz ar mwa, parski mo pa dan sa bann zafer la, lamizik, sipa sorti ar zot, tousala. Selman mo kontan, parski kan dimoun vinn kot mwa aster, nou al kot mo mama plito. Kot mwa, mo pa les tou dimoun vini, apart nou, nou priye. Kan dimoun vinn kot mwa, mo agase. Parski la, mo ti bizin fini fer louvraz, mo ti bizin fini rant dan ladorasion, la kouma dimoun vini, li pran to letan. Letan li inportan, letan li konte. Zot pe konpran? Pa tro entertain tou kalite dimoun. Pa entertain. Ena zour, zot bizin kapav res trankil. Ena dimoun dir twa, enn zour dan to lakaz san so misie, li santi li perdi. Me non! Enn zour to misie pa la, inn al travay, pran sa zour la, priye pou to misie, rant dan ladorasion. To bizin perdi san Bondie, pa perdi san to madam, to misie. To madam, to misie bizin rann zizman enn zour sa. Amen. Li pli inportan to dan laprezans Bondie. Labib dir twa, mil fwa, li pli inportan to dan laprezans Bondie enn zour, ki koumadir to deor, sipa konbien zour, 1000 zour, sipa ki lafer. Zot pe konpran, enn sel zour dan laprezans de Dieu, li tourn, li sanz tou, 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 tou to lavi, tou departman to lavi. Amen. Kan zot pe ale, pran sa parol la, ale. Labib dir twa, kan nou donn, koumadir zot plant enn bann seeds, li tom lor bann ros, li pa pouse, li tom lor bann zerb, li pa pouse. Se zot sa bann soil la, se zot sa later la. Sa parol ki Dieu pe dir zot atraver mwa, kot li pe tonbe, dan zot leker, oubien li pe pas la, li pe sorti la. Eski kan zot pou ale, zot pou trouv bann lezot dimoun? Eski zot pou, koumadir sa, zot pou tante? Latantasion. Kelkefwa, mo dir, Dieu, mersi, to pa les mwa fer boukou kamarad. Si mo ti ena boukou kamarad, kapav mo pa ti pou kapav fer sa minister la pou twa. Sa minister la, to bizin letan, to bizin al fer resers, to bizin pas dan bann experyans tomem. Fode mo papa inn mor pou mo kone ki ete sa, perdi enn papa. Kan lontan enn kikenn dir mwa, mo'nn perdi so papa, me to kone li'nn vie aster, li bizin ale. Mo pa konpran lapenn la. Me kan mo papa inn ale, mo konpran lapenn la. Li pa enn lapenn fasil. Kan mo frer inn mor, mo'nn konpran lapenn la. Li pa fasil. Mo santi mwa down, fode zot inn vini, zot inn rekonfort mwa, mo'nn santi mwa bien. Ki vedir ki nou prezans dan bann, nou prezans, ena dimoun kan to pou anvi met enn prezans dan zot lavi, zot pou rezet twa, zot pa value twa, zot pa bizin twa. Me ena dimoun ki bizin zot. Demin, kan bann kretien pou kite, sa legliz la pou vid, tou sa bann dimoun ki pou la, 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 pou bizin vinn dan sa legliz la. Nou pe plant enn bann benediksion la. Sa kartie la pa kapav ena droge, voler sa. Telman ena anz otour sa plas. Frer Raj pena pou per kan dormi sa. Telman ena anz dan sa plas la. Li tousel, wi. Ena anz enn ta la. Evanzelizasion inn fer la. Tou zafer inn fer la. Pa kapav per isi. Mem zot res sa minwi, personn pa kapav vinn atak zot. Ena anz Bondie ki avek zot la. Amen. Alor, kan ena enn malediksion lor zot fami, zot bizin briz sa malediksion atraver zot lapriyer. Amen. Nou pa pou kapav priye. Fer koumadir enn dimoun, li malad. Me ena enn malediksion. Si zot pa briz sa malediksion la, konbien priye pou priye, zot pa pou bien. Zot pe konpran? Alor, zot bizin pran non zot, sirnon zot fami. Kouma lafami Gokul, mo priye boukou, ki nou priye nou osi, pou ki tou sa bann lamor, bann sorselri ki'nn pratike par bann granparan, ki swiv nou zenerasion, li ale mem, li stope, li brize, li lave. Zot kone kan zot touy dimoun, sa disan la, disan dimoun ki'nn mor la, li kriye lazistis kouma Abel. Abel ti pe kriye, so disan ti pe kriye Bondie. Lerla Bondie dir Kain, "Ki to'nn fer ek to frer?" Li dir, "Be mo pa kone." Be Bondie ki'nn kre twa. Zot kone, samem letan kan to disan inn sek, disan ena lavi ladan. To disan kapav koze. Samem kan to malad, to gagn kanser, to koz ek to DNA. DNA, savedir to DNA la, to koz ar li, to dir li dan le nom de Jésus,